Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan. Hari ini saya ada di wilayah Kabupaten Barito Selatan, tepatnya di Desa Bangkuang. Diajak kawan-kawan untuk melihat nyari ikan atau bagagap. Ini posisinya. Ini yang berangkat. Nah, ini tempatnya nih. Kering. Ada. Ari kalau nikep. Laut ceritanya. Di bawah. Pak, inun wangun? Aku pang tahan, aku tidak tahan. Iya, aku hon. Ari rapoy, ari, ari. Aha, dedehnya. Ari rami. Hei, yung ari, hei. Hah? Ari, duh. Halus, aku pang hakun. Pada pang hakun sa halus. Ma'eh ta welen lagi aneh. Ina na tauman, di ba? Awe, Per? Awe, Per? Awe, Per? Mahi sa dedeh iri, Per. Iru isa, iru isa, kulu. Ini, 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 ini. Ulah kenah eleh. Ari, roy, kali. Mata, bagagap. Bagagap. Dia ari. Nganak nampan ada ni kenah. Kani, kani. Oh, harus bagagap. Oh, ini, ini bahau. Ari, iya, aku bahau, aku bahau. Ari. Pilih, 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 pilih. Dipilih, dipilih. Nah, amun iwan ni runen pas ma ina. Maaf lah kena, pang sombong. Laku maaf, pang sombong kami, laku maaf. Pang sombong. Suhiri pa unik yun, dedeh, dedeh. Hau, rajaki pada ini. Bagagap anu ni. Aku pang tau, Pak. Bagagap. Ari. Aduh, hayang ni kenah iri tuu mate, ya. Iri dedeh ni, Per. Aji, mutik na, mengena ku putik. Dia aku minau pada. Ayu pang minau, Pak. Pak, ada pang minau, Pak. Woo! Woo! Dia mabuk jua here na. Ada, kukuang jua. Hanye na ukuran standar ni masuk ma karung. Ai, ini dia tauman. Pabujur, Per. Tauman, tauman. Ini, ini, Per. Oh, iya, anak ni. Na, ini, ini, ini. Oh, asli. Iri. Tapi lumayan, pang iri, pang gajir dedeh tuu. Lumayan lah. Ikama inun seket, kepat kukue, inun kayu, Per? Ari, ari dedeh runen, Per. Maaf lah, aku malah sedikit santai. Aduh. Mahi mu yakin. Ada. Ya, minggu yakin lah deh. Woi, yiru anak tauman na. Entar. Iru dedeh, Per, iru dedeh, Per. Iru dedeh, Per. Pang kaje dedeh tuu, pang. Ari umpe nu, Per. Hai, babujur, Pak. Papuyu dedeh. Awe, Per, papuyu dedeh? Himpa. Asli na sa gel. Apa ba? Jangan jauh, pian. Lamera. Hah? Tarpal. Apa? Apa ba? Tarpal. Oho, Per. Banyak, Pak. Iri sa ngutik kenah ngaran ni. Ngutik. Ngutik mu dyan. Maaf lah, puang uleh dahil na inig. Sabujur ni maraup pakai tangan, ngingkam sa dedeh halus. Ari, ari, ari. Kami mudi. Ya, kami mudi, anu ni kenah. Masa iri pang hampe erang jam tuu erang karung. Midi pang uleh, sa pang napilih. Pun tuleh, papuyu agak dedeh, papuyu ni. Hang yiru ari. Kami ni ba pula pula. Iya. Ang sakit na hay nonro. Iya. Hanye mu kadinginan. Tapi amini, anu ka? Puang aku. Puang aku kai. Sadang papuyu iru nen, Per. Sadang, Pak. Kami makan aja, Pak. Dia mabuk jua isa teh inu. Bagagap tapi pakai ansiding. Ini nikep ngaran ni. Tau, Pak. Tidak apa-apa. Jadi mabuk naragu ni dia. Aru pelakeru sa mahi bangat lagi. Aru pelakeru. Oh, dedeh iru. Iru. Ini dijak kenah eleh. Ah, dedeh. Aru dedeh ni. Ini ikan biawan. Oh, ikan biawan. Nah, tauman. Oh, ada ma tauman ni iru anak ni. Pakai na pelihara. Ya, iru, Jit. Na awe ma nu, Jit? Ma kulam nu, Jit. Halus. Kuang ku trimes. Kaje halus ni. Ai, kang pula. Takut aku, halus. Takut. Ini kayu anak ni. Jambuk ni nu? Kami apa ta ya na untuk terus. Takut, kaje halus iru masih di bawah umur. Nulak kenah karing. Ari masih naan, blaen dedeh patanan. Nah, tempat bagagapnya seperti ini, airnya hampir mengering, tapi masih ada airnya. Di bawah ilung itu banyak sekali ikan-ikan biawan. Sa dedeh. Iya, ini naman. Banyak sekali ikannya, tinggal milihin aja yang besar. Sa kami andrau yeru. Buang hampe rueh jam, rueh karung. Betul lo ay. Do jura naragu ni, ya. Iya. Ini ami may maramun. Hinang marimun? Weh, yo bapak ina. Anu? Hindi mo nulo about ito. Yo kamera hau. Mantap. Singapura. Ano po? Hapan tahu? Ini sa tahu aku ni? Hadi, tagam. Dia dulu. Hai. Surut. Pasti kare pulak ya. Dedeh ni. Wih. Iri, kena ada lepas ni. Tiga, no, lagi kita. Mana? Terang. Oh, gangguan lah. Jadi kalau musim kemarau seperti ini, ini adalah surganya mencari ikan di daerah sini. Karena ikan-ikan terkurung di beberapa tempat yang masih tergenang air. Tapi kalau sa tanturak ni ma wawa. Dedeh na. Oh, karandang. Dedeh ni. Are, hayang ni karandang, Renen. Iri hang kapit anu ri, Per, iri hang kapit anu ri, Per. Daerah iri. Dedeh. Tapi mau hanye mapenana tulak. He. Laju anu. Iya. Ari, ari, mau belakang lagi. Sa iri di isi, di kawan hantai. Tuwe, ha? Yeri sa, hanye nyampat mau siding mo. Iya. Pokoknya heboh ni, leh. Heboh ni, leh, hantai, hantai, hantai. Masuk sa. Biawan hante ma ngalap. Mahi, ani pe ni na. Ari, pap. Ari, dedeh, haru. Pet, pet, pet. Kailangan ko. Iru, kajadian saya iru, tarara kawan. Bunes mo tenga. Bunes mo. Nino, Niro. Dapat, anu, yawa mo. Oh. Nyelamatkan mehe ni, nak. Oh. Banyak sekali. Amu pang mahanga sa karena nabi, umpe ya hera. Saking samangat ni here ni, may naik bulas, anak kereta. Kamu ka ahi, yan eh. Kain bangun. Hampe aku ane tarahet, nanya ta ulak may mahiru ni entu. Ya karengei ta tantiak naun. Ere, hinang star ane. Iya. Ay, aku. Ano yan? Bono kong kiti. Dedeh, iru. Pakai tuna, rese lusuap. Aku, uli. Tuna yan, nanya ta urang kamana leh. Untung ku hantam ni. Anu? Wala, manyo komando. Oh, tapi bermain. Ha? Nuntun, oh. Inun iru. Pinano sa kurak, lepat ka na. Hanye ru. Laju hanye. Warni. Nyatanya tau apa tanguk, di tau nampeku. Mahi. Iya, iya. Aku pakule makai hau. Ari, Mbak Fitri main barilis, deme harus. Barilis. Oh, Kang, dedeh ni. Awin hanye tas sampurna nen, pajari makai. Panggire, kawal. Maka hanye kaule. Hampe ina ye, nampak baik. Jari kumpul taruh. Iya, iya. Iya, ari. Wah, manyo. Oi. Ini lang rapat na rapat. Karandang. Awe, Per. Awe, Per, angkat, Per. Karandang, kawal. Biar. Halus, baran. Panai hanye bagagap, Per. Iya, panai. Lulus hanye hawat usah gagap. Diajar oh diwasang itu. Ari matei, sa dedeh ni. Laju ni, he. Iya, laju, laju. Yang kapal. Yang mabuk. Dedeh. Teka, dedeh. Pili lang kapit, iripit lagi, Pe. Mami, dedeh. Sudah mulai dapat ikan yang besar karena dari tadi diudak-udak, diaduk-aduk. Ikan besarnya mulai keluar. Jadi ada yang dapat kerandang. Hanye ma YouTube. Bahum. Bahum. Lihat, elah, hanye. Dedeh, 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 dedeh. Saya mau pa itu. Wara ba hanye ru? Ay. Direng anu manyang ni kaluar. Yere. May buil ni, dedeh ini nangkok jaman eh. Oh ya. Ni Andi nung nontas. Ari, ari. Abang pipakita ko sa sila. Ari, karung hawat gawian iti. Ada ko eh. Ada ko eh. Ada ko eh. Tara lagi haba. Kusang nga takaba. Ari, ina rere. Wow! Tauman. Anu, ada babaran karung iri lah. Oh, ikan tauman lebih dari 2 kilo. Mamay! Ari. May bukaro. Wah, ina lang dedeh, ni model iru eh. Dami ni amun, amun ina yeri. Kali ni. Iye, kakapar ni. Oi. Iya. Maka ni siya uot. Mahi iri pat. Buot, nu, dami kayuh dedeh. Puang waya. Puang. Pit, ma awe, Pit, wanu rin. Puang anu, masih budu. Bal, ke mana lagi, Bal? Habis kah sudah? Kada dalam di situ. Ganal dapatnya dah, Bal. Tauman, Bal. Dapat tauman. Bal. 5 kilo, Bal. Ada ya, kau malihat? Tiwas, jangan. Bal, cek lokasi sana pang, Bal. Sana, Mas. Kada dalam. Dalam. Yang mana? Dalam sebelah sana. Oh, dalam. Iyalah. Ayo, mau nak ke sana. Apa dia, Papa? Lihat itu. Cek lokasi dah. Ini biar sisanya kah, mau melihat. Awe, kenapa bangkang, Bal? Bangkang. Mana ya? Mana ya? Mana ya? Iri marai ina, ma lawan anu. Inun sa naun iri pakakan ranu, jampa aku dati. Anu, sa naun ranu hawat. Nah. Ai, mamaya. Rauh ngu'ut ranu, hampe luar biasa. Kaya kamu itu, ari. Pakaitung nang ngu'ut ranu. Pakaitung kami itu. Iri dedeh ni. Iri sakipas nabi antuh ulun ru. Ya, ini sandal nabi. Sandal nabi. Jangan-jangan teka karungku jual lah, Bu. Kaya ru. Nah, sa tubat nya dah dapat. Tauman, lihati tauman ganal. Makanya. Tauman ganal tuh, kulihan buhannya tadi. Halem, Bu. Bu. Lokasi hanyar, Bu. Buka sebelah sana. Kada anu situ, surut. Awe, Yohan? 0. Kosong. Kosong. Are, Maradu udi kayuh 2 kilo. Habis dapat 3 kiloan lah. 2 kiloan. Jala sudah hancur. Mau ada ini pokoknya. Mau terjun juga. Penasaran? Nulna namni nera dan lagi. Lepung aun. Numa sa lepung aun. Aneh. Aku ai titigil mu. Iri, iri, iri. Ada sa ma naun pada. Sami, hi, itu kami na. Duhut. Patahan kai iru, itu ni. Iri dedeh. Iri, iri. Amun ni en, naan anak din pun kai ngaru, naan anak pun ku. Awit. Dedeh ni. Oke na. Dari, tiga ku pang kasa ampe eni. Tapus patubuk. Tubuk aku sa. Sisa kecil-kecil ya. Banyak. Anak tauman. Iri, Bu. Puang welu, nyamma ku kenah. Bagagap ngaran tu ina. Ya, Pit, barita bang andrau Sinen. Iwa ka, kedua. Kita pulang itu andrau Sinen, ada, Pit. Ini kedua. Kedua. Ini kedua. Enggak Minggu ke ni, ada pasar dorong. Empat iku lek. Ini sayur ai ku ni. Hanye ni. Ini hari ini pasar Minggu. Pak Rohat. Nali dedeh na, ma awe kakira hanye tauman en? Wah, tuwa ka ru. Naan isa ya, naun, dedeh. Uju ka ru. Mahi sa aku kanu ya, naan wa ku en. Barani aku biar puang dedeh kumpul. Mahi ut dedeh. Mahi dedeh tuu, standar ai. Ke kiri. Standar ai. Iri in hati. Ni nu. Puang anak. Pili hanyu sa awe hamen. Awe. Anak. Sa awe hanyu, anak atu. Hanyu mah, weh, weh. Die rama, die rama. Hanyu hakun sa anak iru? Ulah kenah ni tangguli. Ulah kenah karili. Ba'ubar, babura. Oh, ini bersembunyi. Ini makari-kari tuh ya. Iri, iri. Kayuh tauman en. Dedeh ni ru. Ari, haut leteng. Wawa ni. Haut pang taru. Haut pang taru wawa ai haut. Penu putak ku taru wawa. Haut ba'udak haut. Haut ba'udak haut. Ikat na. Kaya, per. Oyo. Ikat mutik, anu kan lah? Mutik. Pokoknya tasarah leh. Mutik halus, hante. No. Terserah. Suka pilih. Saparo. Haut, iya matu ini. Ikat erang jam ya, Bapak. Yang hampe. Erang jam. Haut erang jambil, Pak, ya, Pak. Erang jambil, empat jambil nih. Ya, mungkin kantor, Pak. Ina noni, yang here. Yung kabana. Weh, inun iri, Per? Oi, sombong pernah lagi. Sombongnya pernah dibuangnya iwak anu, anak tauman. Tauman. Kada mamakan kami. Oke. Ekat ina, ayu nengan ni, puang hampe 100 meter takam na. Ane erang karung, erang karung. Iyalah. Mere. May hante. Ada. Aw, tau rugi abang na puang maina. Asli amun hi abang na maina areh. Puang liaun. Himpun eleh. Ha, tuu. Ngakak hadahan ni kabulum na kenah tauman eleh. Aku masih mencari, bagagap. Coba aku bagagap. Hari ini kenah masih bingung mati. Ina udah. Bangsa kali dah kule sa bawa-bawa. Kan lujaw ni. Jam jauh. Ha, bawa pangkar. Dia ihin alot. Hindi na. Sekali. Masih ada aja. Masih ada aja. Ari, lihat nah. Labih 20 kaukui sakali niket, tapi baru dipilih. Ari, umpe, lihat sombong na umpe, ari. Aduh, makai kon kenah na umpe. Iri, iri. Awe yuh nu, Per? Iri bukti ni. Angkat, Per. Oh, pire kilo kira-kira? Iya, oh, pire kilo sa na. Maweat. Iri dinung sa iri erang karung. Erang karung. Aku masih di bawah. Istirahat sebentar. Mana, Pak? Ke mana? Oh, boleh. Boleh, Kak? Boleh ke mana? Ari. Oh, maring biawan. Di dalam karung penuh tuh. Bareng biawan di tempat. Master chef, anu nih, masak lagi. Iya, iya, iya. Masak lagi. Kan ada cacahnya, nah. Jaka hayru pas marauh. Maricak. Awe sa puang hanye tangan. Istirahat makan. Udi pisang goreng. Ada awe sa pisang goreng. Oh, rusak hanyu na, Per. Rusak. Rusak. Gara-gara pisang goreng. Anu, biawan inun ni? Mantap, kami akan na dulu untuk sementara. Rusak. Udah terancam. Badam, bang tarancam. Badam mau din udi die. Tarancam kuta kenah. Dami kami kami tarancam ni. Kuman, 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 mete, mete, mete. Mete, mete, kuman, kuman. Kuman. Enak sih, kalau sudah ini makannya enak. Man. Kuan here. Iru, uy, kenah hanye kan tuhi iri. Luput ka. Haut erang karung sa. Puang, wat ni ai satangah karung, aku mahi. Kuman. Ari, trip kedua setelah makan. Masih. Masih di bawah. Trip kedua setelah makan. Nah. Ayu, iti na, Per. Iri tutu parantai sinso, patanan. Iya, anu, kumikit anu ku iti. Bagaimana, Ren? Ada kah yang kena-kena? Ada, ada. Ada. Tes makai haup ulun na. Ada, apa nampirirap? Iya, ini lang. Apa dia nyo? Sa'yo. Laan leh, leh ini masih. Laan ai leh ina. Maka tau kali sini. Ari. Biawan nih. Banyak dapat. Hidup berkat sabar. Iya, iya. Hante na biawan ni. Dedeh hirin. Memang hanye dedeh tu, anu, liar hanye. Dedeh na. Asik. Mula langit ngan kali kini eh. Ngandrei iru. Ini lang, periksa hawuang itu kucing, ingka wuang iru hanye lapas. Aduh. Ari, mulai lagi. Apaan sih? Uan, tarabagi rata. Oh, separuh. Mahi, Kak. Hari sudah menjelang siang. Kawan-kawan sudah banyak dapat. Jadi satu orang tadi mencari ikan dengan cara bagagap, walaupun dibantu dengan alat yaitu ansiding atau tangguk. Lumayan dapatnya, ada yang hampir dua karung. Jadi rata-rata satu orang itu lebih dari 10 kilo mereka dapat. Ikan biawan, juga ada tadi dapat ikan yang besar, ikan tauman. Jadi kawan-kawan, demikianlah suasana dari bagagap yang kami laksanakan hari ini. Salah satu cara dari masyarakat Dayak untuk mencari ikan pada saat musim kemarau juga. Terima kasih kawan-kawan telah bersama saya. Terima kasih telah menonton channel YouTube saya. Dari tempat kami bagagap di sekitar Kabupaten Barito Selatan ini, masih masuk Barito Selatan, saya Abdul Gafur Dayak mengucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sampai jumpa di video-video selanjutnya.